МАФУН огазеяськон вордскем кылэз азинтонэн герӟаськем ужпумъёсты эскериз. Кылсярысь, кызьы туннэ удмурт кылэз азинтыны луэ, но ма со понна егит адямиос лэсьто. Тани Удмурт кун университетын дышетскись Маша Золотарёва удмурт дискотекаос но концертъёс ортчытъя. Но соин гинэ финн-угор калыкъёслэсь вань сюлмаськытӥсь ужпумъёссэс сэртыны-пертчыны уг луы, шуэ нылаш. Эстониысь соослэн тоже вань асьсэлэн проблемаоссы, кудъёсыз милямъёсыныз туж укшало. Соин секыт ужаны, куке тон огнад. Нош куке валаськод, что вань сыӵе ик тыныд кельшись, милям кылъёсмы но огкадесь ук, туж малпаськоно ке, кылоно ке. Соин малы огнад ужод, куке вань команда быдэс луэ финн-угор активистъёсын ӵошен со проблемаос бордын ужаны. Кылэз утён но азинтон бордын «Вместе» огазеяськон но тырше. Али та ассоциацие пыре 5000 пала адями. Удмуртиысь егитъёслэн йӧскалык огазеяськонъёссылэн ёзчиоссы. Тужгес но капчи мылкыдын этнодискотекаос ортчыло. Пусъе мерлыко огазеяськонлэн кивалтӥсез Марина Романова. Туж трос калык вуэ со дискотекаосы, собере кыӵе ке но творческой мероприятиосы, «Искусство радуги», со милям элькун мероприятие, республиканской мероприятие, соин ик люкаськом быдэс егитъёсмес, быдэс республикаысь, кыӵе ке соос лэсьто творческой ужъёс, но ми доры келяло. МАФУН трос мукет пӧртэм ассоциациосын но огкылысь ужа. Одӥгез соос пӧлысь — «Шунды» огазеяськон. Солэн тӧроез Ольга Тронина азьланезлы пуктэм ужпумъёс быдэсмозы шуыса оске. Нош та дырозь лэсьтэм ужъёслэн емышъёсыз син азьын ни, шумпотыса вера со. Ну, тужгес но туннэ зэм ик но яркытэз но тунсыкоез со луэ «Финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарез» проект, МАФУН-лэн проектэз. Туннэ нуналлы та дан понна, шуом ни, ожмасько ни, кавычкаосын вераса, пӧртэм гуртъёс. Котырес ӝӧк сьӧрын кенешон бӧрсьы МАФУН-лэн ёзчиосыз Быги гуртэ кошкизы. Отын быдэстэм но быдэсъяськись ужъёсын матысьгес тодматскизы. Пӧртэм пумо мастер-классъёсы пыриськизы. Асьсэ киын ма но со лэсьтыны дышетскизы, зэмос удмурт дискотекаез адӟизы. Любовь Волкова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Как я понимаю, Оль, моя функция — это просто поприветствовать, ничего.